छोरा देखो, मान लो, छोरियां के फोटो ने अतरो ही जूम करी करी ने मत देखो कि वणा के नाक का गूंगा नगे आवा लाग जा। अब वीडियो देखी लियो, और भी वीडियो देखो, पर वणती पहला चैनल ने सब्सक्राइब जरूर कर लियो और वीडियो ने ज्यादा ती ज्यादा जरूर शेयर करजो। आदमी जिंदगी में कतरो ही सच्चो का नी वे, पर पादवा बाद हमेशा झूठी ज बोलेगा। उसने मुझसे कहा कि मुझे ऐसे ही कब तक चाहोगे? मैं क्यो कि म्हां लुगाई नगे नी पड़ जा जब तक। जिंदगी नी घणी छोटी हो, ये रूसी देखी छोरियां ने मनावा के चक्कर में टाइम वेस्ट मत करो। मारी मानो नी तो दूसरी पटाई लो।